Shvngpè kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Marku lèga 6 to 34 ci kèní 44 ci høq íe. Yesu nø shø kèní léshì daqì ke vsvng lvtso svng yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø yoqshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt angí angmaq svng mvré lúngà nø angmaq svng mvshv́l mèmèpv̀n shvngøt pv̀ngòe. Nv̀m dø daqì ke ang koqcv́nrì ang yv́ng jì ráì nø yayv́ng nø zø̀mwàng íe. Nv̀m gø døá mì wervt vsvngrì nø shvnvng rvwárì svng di nø v́mlv́m lvwun nv̀m dø angmaq svng dèkaqò le a lòe. Angí angmaq svng vtv̀ngò nø namaqí mv̀ng angmaq svng shèv́mnøng le a lòe. Angmaqí ang svng dinari 200 í zídùng wv̄n nìnø angmaq svng laqtun na ì nìgø luqna mø̀í a lòe. Angí angmaq svng namaq yv́ng zídùng kadv́ng chv̀ng vl má èyv̀ngv̄mnøng a lòe. Angmaqí yv̀ngvpmà ke zídùng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go vl we lá lún bǿà nø ang svng dvtáòe. Wekvt Yesuí vsvng shvngbe nø shøn mvshǿng mvdv̀m ang mvdo ang mvdo rúng dvzv́llv́m dvkv́mòe. Wekvt angmaqí tiqyǿyǿ nø 100, tiqyǿyǿ nø 50 dv́ngte rúng dvzv́ròe. Yesuí zídùng we pungwà chv̀ng nvng ngà gòní lv́ngò nø muqlàng kaq kùngv̄mshì sori shvmv́n bǿà kvt zídùngrì vmø̀nò nø vsvng shvngbe kaq tònalv́m koqcv́nrì svng tvlēòe. Ngà gòní gø shvngbe svng vwv́l lāòe. Wekvt angmaq shvngbe v̄m nø vgyàá mì angmaqí zídùng nvng ngàshà vche bǿà rì rvkùl lò nìnø 12 jvng rvkùl lún bǿà. Zídùng v̄m bǿà rì nø lvngàré rì wa 5000 dv́ngte íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.